ओ राघू बा, ऊपर बैठा बैठा कई कर रिया हो? हैं? पड़ी जाओगा नी ऊपर ती, पारी ऊपर ती। बुढ़ापा में धांसी रिया नी हो, कर रिया, तो ही ऊपर, पारी ऊपर बैठा हो, रेटा पड़ जाओगा। पेला तो दांत ही कोनी और दांत के मुंडो टूटी पड़ेगा। अरे नी पड़ू रे, नी पड़ू राधेश्यामा, मु तो पेला छोटो थो जदी पारिया पे ये ती पाटे देतो। नानो थो जदी ने आंबा का गोड़ पे चड़तो, केरिया कड़ हेरतो ने खातो, ने पारिया पे मेड़ा पे कूदतो मन का की, हैं? तू के मो यूं ही हमजी रियो कई? अरे हाँ, मने थाकी बात मानी के पेला ती दौड़ता ही ती अन पाटे देता। पेला तो कई बात कोनी, बारक था। अबार तो बूढ़ापो ही नी, अबार ने पाटे दोगा तो पेंट फाटी जागा ने पग सीधा वी जागा है। ने मुंडा में दांत तो है ही कोनी। मुंडो भांगी पड़ेगा न और तो कई कोनी। वाह, या बात छोड़, न तू तो मो बीड़ी पाई दे। हाँ, 51 नंबर। बोले मती ज्यादा बेन। काओ, थाए धांसी तो चल री ने बीड़िया क्या पाई दूँ? बीड़िया पीने कई करो करती, धांसी चल री है। जावा की उम्र वी गी थाकी तो अभी। अरे हाँ, मारी जावा की उम्र वई, ने बीड़िया पीऊं, धांसी चाल री। पर अणी बले कई रियो मु के पाणी पड़ी गयो मजा को। होरो जीव होरो वई गयो। पेला तपियो तो घणो। मजा को पाणी आयो तो मो थोड़ी मेती खुशी मिली। जो मन कियो बीड़ी पिला। बीड़ी पिला और पाणी आ गई से। तो बीड़ी पाई दे, यूं कई रो मु। हाँ, मनक पेला यूं ही चिंता कर रिया था, ने टेंशन ली रिया था। पाणी नी आवे तो कई करां, मोटरा मेलां कई ने, फलाणो ढिमकाणो ने, पाणी नी आगा तो कई करांगा, ने यो पाणी मजा को, हैं? ने आगा हीज, मौसम वी रो पाणी आवा को, आगा और बढ़िया आगा पाणी। हाँ, जदी कई, पाणी काई नी आवे, पाणी तो आगा की है, पाणी तो ढबे कई, क्यां तक ढबे? 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, महीनो, डेढ़ महीनो, हैं? पसंद आगा हीज पाणी, ज्ञान हीज मने तो। नी मनक, मु 10 वर को थो, पेला पाणी नी आतो तो मनक वाट नारता हीज, हैं? न बे तो मोटरा ही मेल दे, न यो ही मेल दे, न आगत ऐसी करे के जाने के ट्रेन छूटी री वे जो। जदी कई, अबार पाणी पड़ी गयो तो गाम में नराई मनक भुज्या ने रेलिया ने कर दे, हैं। अबार गाम में आपणा रामसुखा के वी भाभी कोनी कई, वी कई रिया था के काका यां आओ, रेलिया खई जाओ, तो रेलिया खई ना आयो। ने मां घरे ही अबार भुज्या वणाया चरका ने मीठा ने लाड़ी काढ़ री थी पूड़िया ने, वणे पाणी पड़ी गयो उनके खुशी में काढ़िया जो खाई ना आयो मु। वाह यार, जदी तो बस तू रेलिया ने भुज्या ने खायो, हैं? ने मो बीड़ी नी पाई रे। अरे बीड़ी कोनी रे मारे पे। ने वे तो पाई देतो मु, बीड़ी में कई है, वा एक बीड़ी में मरी थोड़ी जागा। ये भी लखपति या गरीब थोड़ी वई रिया एक बीड़ी में। मु बीड़ी घरे मेल आयो, घरे रही वा बीड़ी। बंडल घरे रहियो, नी तो पाई देतो। वा बीड़ी कोनी तो वा थारे घरे लई चाल मने, भुज्या ने पूड़ी ने ई रेलिया ने खवाड़ मो, बीड़ी नी पावे तो। आव चाल, ने तो मु को नटी रियो हूँ, चाल भुज्या ने रेलिया ने मालपान सब खवाड़ दूँ मु तो। हैं? तू केगा जो खवाड़ दूंगा, चाल। तो दर्शकों, मु तो घरे जई रियो हूँ। माके ये नीमच ने मंदसौर जिला में पाणी पड़ी गयो है, कोई कोई जगह। तो मु तो घरे जई रियो हूँ, यहाँ राधेश्यामा के यहाँ भुज्या ने पूड़ी ने रेलिया ने खाऊं। थाके ये पाणी पड़ियो के नी पड़ियो, कमेंट करना बताड़ो। हाँ, ने भुज्या पूड़ी करिया के नी करिया, पाणी पड़ियो उनकी खुशी में, हैं? जल्दी से कमेंट कर दो। ने हाँ, वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करना मत भूलजो। ये बा अतरी मेहनत करे यार, अतरा बुढ़ापा में, चलावे कोनी आणा ती, हैं? धांसी रिया है बेठा बेठा, ने बापड़ा गेडी लीने चाले, तो भी थाके बले वीडियो बणई रिया है। ने ती वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब नी कर रिया। ने शेयर तो करी नी रिया है। असो मत करो यार, ये बा मेहनत कर रिया। काओ बा? हाँ दर्शकों, थाए बताऊँ तो वो तो, मारी 80 वर्ष की उम्र है। 80 वर को हूँ। तो भी थाके बले गेड़ो लीने यो वीडियो बनाणू के हम कमेंट करे लोग, आपणे मालवा का के मालवी कॉमेडी लाओ यार वणा बा की। तो मु थाके कॉमेडी वीडियो बनाऊँ ने मु नगे नी आवे तो ही चश्मो लगाड़ी ने ने थी है ने वीडियो बनाऊँ मु। तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो। हाँ, फिर मलांगा जल्दी नया वीडियो में।